In trafiqueû, un trafiqueur. In trafiqueû d' marchandîjes, un trafiqueur de marchandises. In trête, un traître. In trête à nos idéyes, un traître à nos idées. El tayant, le tranchant. El tayant d'in coutcha, le tranchant d'un couteau. In chiquèt, un gros morceau. In chiquèt d' pwin, un gros morceau de pain. Ène bouye, un travail. Ène bouye à l'opitâl, un travail à l'hôpital. In boutâdje, un travail. In boutâdje dins in boutike, un travail dans un magasin. Ène bouteûse, une travailleuse. In bouteû à l'usène, un travailleur à l'usine. In travêrs, une traverse. In travêrs di bos, une traverse de bois. Dèl triyanèle, du trèfle. In pachî rimpli d' triyanèle, une prairie remplie de trèfle. El balzin, le tremblement des mains. Il a l' balzin, il tremble des mains.